Adishatz a totas e a tots, que vos arretròbi uei au còr de Brantòsme, la Venècia deu Peirigòrd, entà assistir a un eveniment qui ritma cada annada la vita deus estatjants e qui marca la fin de l'ivèrn, que parli plan segur deu Carnaval. Lo Carnaval de Brantòsme que s'estanquèt i a 80 ans e qu'estó reabilitat en 2003 peus joens de la vila entà promòver la lenga e la cultura occitana. Adara qu'ei inscrit au patrimòni culturau immaterial. Lo carnaval que's debana pendent dus dias, lo carnaval de las escòlas e lo Grand Carnaval. L'organizacion que compta un trentenat de benevòles, cinc comedians professionaus, 11 musicaires e 300 estatjants son demorats entà participar a la grana hèsta. Lo carnaval es nòstra identitat, es nòstra fèsta la mai anciana, e la mai anciana qu'existe, belèu al monde, perque lo carnaval, en fach, es una fèsta d'origina preistorica. Belèu es lo darrier carnaval tradicional de Dordonha, d'aquí. Marcèu, aqueth carnaval qu'estó lançat i a un quinzenat d'annadas, qu'èra important de har perdurar aquesta tradicion? Qu'èra subretot important de la tornar far viure. I a tot plen d'endrets onte se faguèt, a Pau, per exemple, o de tot plen d'autres endrets d'Occitània. E aquí, qu'es vrai qu'aviam pas quauquarren durant l'ivèrn, e sabiam plan qu'aviam una tradicion de carnaval, mas pas una tradicion entau, una tradicion mai populara, pensi. E nos sèm dit, finalament, perqué pas far quauquarren? Alòrs, los òmes èran venguts me veire per me dire si fasiam quauquarren. E donc, avèm fach carnaval. Justament, qu'ei un dia on podèm har tot çò qui volèm? N'i a pas de règles lo dia de carnaval? Normalament, non, n'i a pas de règles, mas aquí n'i a tot parier. La règle, pensi, qu'es d'essajar de pas depassar çò que podèm suportar los autres. E qu'es aquí la règle. Mas jo essajo chaque annada de trobar quauquarren d'autre. Lo jorn de carnaval, qu'es interessant. Quand fau Petasson, m'arriba d'èstre Petasson. Aquí, n'i a pas tròp de limitas. Fau n'importe qué. E que me fai dau ben. Carnaval ei arribat, fuma la pipa, fuma la pipa, carnaval ei arribat, fuma la pipa sens tabac. On prépare Carnaval depuis maintenant, c'est la 13e année. C'est l'initiative de jeunes de territoire, hein, qui ont voulu créer une festivité pendant l'hiver. Ils trouvaient qu'il n'y avait pas assez de choses pendant l'hiver à Brantôme. Maintenant, c'est le Ruban Vert qui coordonne le carnaval. Les jeunes ont bien grandi et sont partis pour d'autres horizons. Et du coup, le Ruban Vert a repris la coordination de cet événement. On demande aux bénévoles d'être motivés, de venir nous donner un coup de main. Que soi aciu davant l'abadia de Brantòsme. Dens quauques minutas, la remesa de las claus de la vila, seguit deu passacarrèra gabidat per la companhia deu Théâtre des Origines, lo grop Graiòli e la fanfara Fat. Puish lo procès e la cremacion de Petasson e, entà acabar la jornada en beutat, un aperitiu concèrt dab lo grop Zorg. Que soi la vielha Barreta, que cada annada per Carnaval soi aquí per petar. Mas atencion, eh, soi aquí per petar la prima. Eh, es important aquò, eh, que lo Carnaval es aquí per desrevelhar un pauc las armas e tanben la prima, eh. Mas, fin finala, cada annada, coma lo Petasson que va cremar, e ben ieu, me sona la vielha Barreta, es a dire que se cal me barrar. E oui, e cada annada, gaitatz çò que me fasa. Alara, lo nòstre ròtle es de far, d'en primier, de talhièrs amé la populacion d'aquí, es a dire que ensajam de fargar de còrs, de còrs de personatge, e un pauc de tornar metre de personatges, cossí dire, tradicionals o d'arquetips tradicionals de Carnaval. E aquí, per exemple, lo personatge de la vielha Barreta, qu'èra un personatge doblidat dins la cultura d'aquí, i aviá degun que la jogava, e avèm fach un pichòt trabalh per la tornar metre un pauc aquí, e que lo monde se pòt la tornar ausir. L'ors es un dels personatges màgers de tot Carnaval. De còps, i a pus l'ors, mas i a l'òme salvatge a la plaça. L'ors, a la fin de l'ivèrn, sortís de l'autre mond, sortís de sa gròta, de son ibernacion, per tornar portar als òmes la fertilitat, la feconditat. Aprèp, fuguèri mai classicament lo jutge, coma dins quitament tot carnaval, cal jutjar, condamnar e cramar lo Petasson. Petasson, tu es accusé de ne pas faire attention à notre environnement. Qu'ai entenut pendent lo procès reivindicacions politicas, referéncias a l'actualitat. Que serveish tanben ad açò lo carnaval? Totjorn, es una de caracteristicas del carnaval. Es fòrça reivindicatiu. Los gilets jaunes e lo carnaval se son mes amassa dins aqueste carnaval. Ai fach d'alusiu a l'actualitat. Lo carnaval qu'ei acabat, la prima que va enfin poder començar. E tà jo que vos disi a lèu tà descobrir amassa un aute eveniment sus ÒCtele.